Diggo waama, diggoona beetote, oogis naona shuchet Kafi Televizhiine dabbechinaot, hanaanchich Kafi Televizhiinoche qannit hanenaon yecha giddeton. Hanenaon giddebetoshna toki yagemmo ta Antene Fiqad tane, ciroch beddaha toki yagbon. Gabiyon xeppit iqqe uumiyon xiishiyoona showashoch mashamtona gibenet shuune mallon hallo qaawummo tuno gettetam. Qaabi Abgime Itophiya Macanawochi Worafe shuunona iqqe uumiye beero 2017 hecenatti yame gawaton qoppona. Iqqon xeppit shuune malle halle shurarikke xoobon Bongi katemocha geddite. Tsiyon Taddelech dakkobet. Shurarikke xoobocha danet Qaaba Abgime Itophiya Macanawochi Worafe shuunona ariye beere wulleno doono Tesfaye Indashi biritommon gabiyon xeppit ariye uumon xiishiyoch shawaashenaon gaachecho tuniyoch beero biichichet wulletnon kechi beemon biritone. Wullenu dakkona, koceenaon kuppiyona, worafoch beet baajeton woxxon echim kaatton gaachona, beshet daacho deewoch qoodesh kuxinaona ibaariyona shuuno qaawihe itone. Gorenaochi gaace immisha furun daachecho tuniyoch andere teknolojina gaachetinona koceto tuniyona gallame qeejjenaon gamicho qaammo tunono biritone. Teknikona qoppe harichon tacho teknolojin gamichona macce gaachetinon diciyona kuxiyani shuune malle hallona showaashenaochi gaachetinon diciyetomoch ihatiyo ponjito tunono biritone. Dakkono shuune malle halle gawatenaon showe ikonomi uumiye shuunenaona yeshiyona konji shuuno qaammosho tunono biritone. Beero guudona worafochi 2017 maare natti ikkinne hecenatti shuune gawaton qoppeto tunamona waamu gorenaocho shuune kaatto koton xooboche digeno hakkete. Xoobe qoodechinao daggoche no ibbatitnao biritommon gurmaashenaochi shuune malle hallon beeqqimona boono birito beete. No yame gawaton no ciinnemona shuune malle hallo yaaf shiichiina no gattona halle beeto amone, shuuno qaawe beet shiishenon bariyone getone. Ebina baalageroona katemonoch gutta qooda ana eb shuuno qaawech shiishenon bariton. Ebno bari shiishenao ikkinochena baalageroona 28,000y dambe shuuno qaawom shiishenon bariyemonone no yamitochena 24,000y damba bariton. Katemoona wotta 12,000y damba bariyemonone ana 9,000y damba woy no yamechi 86 percentoy damba gawatetone getone. Eb no gawatetonon wotta shuunoch giijochena baalageroona 1,500y dambe gurmaashenon giijiton, katemoona wotta 3,000ch beddim gurmaashenon giijiton, 2,300ch beddim gurmaashenon giijiton. Aroy maach kicoona wotta 4,900ch beddim baalageroona katemoona giijitone getone. Eboshin wotta no giijoy aaf wodde harichiyo daam boono gettemoch harichiyoch imona wodde shuunenao shuunetete. Ebiyo no guudoch beet shirte teknike kolleje, Adiye kollejenao beetete. Eboonshina ibaariyona bare harichiye immi gattenaon ibaariyona shaahiyocha bankenao beetete. Taatenocho tuniyani kocenao beetete. Eboshina ibaariyona giixe diggittine woy giixe daache oogiye woy BDS silxena gette beeton. Ebaaron ichiya ana shuunoch no giijabetnao beete. Ebina woddenao harichiyo daammi shuuno giitnao beetete. Shuunoch gimoch qanni beetnao beetete. Dakkono shuune malle halle gooroch bekkebet irtenao, erette imo, shuune xaa'e tachona yesheta giibet shuraarono biritete. Lab shuunoch no giijit shiishenaoch qaami moynaon ceecho qaabihe, ikkinochena finance erton. Finance erton la ceechoch baalageroona 1.5 miiliyoone dambe biroon andebi bedda ikkinne hecenatoch eretto imeton, katemoona wotta 6 miiliyoone dambe biroon imeton, kicimona 8 miiliyoonoch beddim dambe biroon baalageroona katemoona erettoch imono hakkit hinno beete getone. Ebin ini ina ebina mone aroy maach wotta ebich qaabet showoona kemmichona shuunechi showe qannayo qaabihe. Eb showe qannayon ciinnimona la baalageroona ebi bedda hana 9 hektaroch beddim showon qannaya gurmaashenaoch beshiiton, katemoch mano, katemoch 9 hektaroch beddim showon qannaya beshiiton. Baalageroch wotta no qannayabeeto 5,000y dambe, 5,700y dambone. Andebi bedda 3,600y damba qannite. Eb qannitoche wotta 76 hektare showon gurmaashoch beshiyo akkete. Eb gutto baalageroona katemonon kicaanomona 85 hektaroy dambe showon gurmaashoch beshiyo akkete. Shurarikke xoobocha worafe beere wulleno, guude shoonona ariye yaabe wullenao, teknikoona qoppech duwe kolleje diinenaona bare moosho beeqqim kuxinao dane qoodetete. Qaabi Abgime Itophiya Macanawochi Worafe Bongi daggiyoch beet kocenawochi genne lige xeppe koce ikkinne hecenatti nayinawochi konferense oggitam. Shallige dambitino ubbe umoch imyaabe qaarona xeppe koce nayinaochi ihati hondaakka Biltsiginne Partichi uchinne natti baaro baarete. Worafe taate dane moshoche danet hanon Beteleem mirgiddemna. Xooboch danet worafe Biltsiginne Parti gatte koore kechi politikona iiqeyumi gatte wulleno doono Naggaber biritomon gennena'ochi politiko, ikonomina ibaare qoodiyona gaachittinon xiishoch daqqi daqqona beet gennena'ochi kocon kuphiyona goge shuuno qaawihe itonem. Gennena'o showe uumiyona ooge heenechina'o tunon biriichi eb qoodiyon diciyona beshe daacho koberiyoch koceet shuuno qaawihe itonem. Gennena'on bechona maaco boono immemoch tuniyo Biltsiginne Parti konjo immi shuune beeto tunemmona eb gabon kuphiyoch shuuno qaawihe itonem. Doono Neggi daakkona gennena'on bechona maaco boono immemoch tuniyo Biltsiginne Parti konjo immi shuune beeto tunemmona eb gabon kuphiyoch shuuno qaawihe itonem. Biltsiginno maccena'ochi niyon toococh shakkiyoch wullittino daamona beshet uuche natina'o maccena'on imrikit shuunena'o gawaatebe danehete itonem. Worafe Biltsiginne Parti maachena'ochi liige koore kechi hille wulleno genne Wubaalem Bezaabbi boqodona liigona gennochi qoodiyon xiishiyoch wodde gawaatena'o shuune beetete itonem. Gennochi ibaareyon, ikonomina politike gawaaton qoodiyona gaachittinon diciyoch gennena'o shiichona boono heenon kechemmoch malletetonem. Dabbim gooroch liige nayina'on koceetinnona gawaatiyoch gennena'ochi qoodiyona gaachittinoyich konjo immi shuuneemmo tunon gettitonem. Liige xeppe koce yaabechino tunet genne Geexenesh Gebeyyina ikkinne heece natti yame gawaate riiporto giddeta gamine ihateyo giitem. Ciirocheno shappe xeppe koce yaabechina'on ceecho giito tunemmona inspekshine komite nayina'ochi kaaco giitem. Shaddon deewoch giibeet shuuraaron daachecho tuniyoch parti nayina'ochi ikkittinon kuphiyo heenecho tunon Catti dubbiye Biltsiginne Parti gatte koore kexo archite. Dubbiyoch shallige dambittino biltsiginnocha immi shimbona Biltsiginne Parti uuchinne natti baaro Shami katamocha baarete. Saamu'eel Qoccit shakkit haanon Miiretimam giddeem. Eb baare shafroch dane qechi ibbaaton geddis dubbi hille qeejjechinona iberciinni koore kechi wulleno doono Alemaayyo Abaat parti showe daqqona 15 miiloonoy dambe nayina'on tiqqet koco tunon gettitonem. Wulleno daakkona parti bi koceetoche kotti meeti umiyona gallame qeejje shuuneena'on shuunebe yagito tunon malletetonem. Showe daqqona shaddon deewoch giibeet qiiccon daachecho tuniyoch nayina'ochi ikkittinona kuphittinona ooge heenecho tunon xiishitonem. Ihaate xooboch sanado giddis Catti dubbe Biltsiginne Parti macce dane gatte wulleno doono Alemu Zawdi boqodona parti kiinechona shiiche Tophiye yechet meetirtena'on beshet kuppe koco tunon biritonem. Parti bi koceeto ehach kuppe yaabechina'ona nayina'ona geddibe shuurarona and beet daqqoch shaggito tunon tijjitonem. Wulleno daakkona shaddon deewoch hamme beet kaatto daachecho tunemmoch daqqi daqqona beet yaabechina'ona nayina'o boono qoode wullittinon kechemmoch shalligichitonem. Ihaateyon qoodet parti nayina'o immit qoytona taatona kotet umiyona gallame qeejje shuuraarena'on gaawe daachon kobere beetina'o tunon gettiichi eb shuune shuuraaron daachecho tuniyoch boono qoode wullittinon kechemina'o tunono gettitonem. Qoodechina'o daakkona yechet umiye shuunino toocemmoch daqqi daqqona beet yaabechino boono qoode wullittinon kechemmoch echetete. Ihaate xooboch dubbiye hille qeejjechinona iberciinni koore kechi wulleno doono Alemaayyo Abaatin daakka barbare gatte yaabechinona nayina'o danetete. Dabbim 10 qamoch barbare kitamtoch gaamona abe hinnon yechit ayyero beeto tunon Tophiye Meteoroloji Instituto archite. Bommono kikke kitamto wan yaa'e aqqona addoshon dabbiyemmo tunon instituto malletete. Bruktawit Branich dakkobete. Dabbim 10 qamoch qaabe guttinne ami gooro tunet Orome woraafoche Baalena Misraq Baalena, Gujina abi gime Guji, Borenana abi kee Borena guudoch, qaabi Tophiye woraafoche Gaamo, Wolayta, Konso, Geediyo, Baasketo, Goofa, qaabi Oomoch, Amaarona Burji guudo, qaabi abi gime Tophiyoche Konti guudo, Kafi guudo, Bench Shekki guudo, Daawre guudona Miraab Oome guudo, Somaale woraafoche Daawwe, Liben, Afder, Shebel, Nogob, Qorahi, Doollo, Fafaan, Ereerina Jaarar, ebichomon yooyoche kotti amiyo daanebeet kitaamitena'oche Oroome woraafoche abi kee Wollaggi kitaamito, Horro Gurdu Wollaggi, Beenshangul Gumuz woraafoche Metekkel, Asoosana Kaamaashina Maa'o Kom baarit guudo, Gaambelle woraafoche Itaang baarit guudo, Nuweer, Anyuwaakina Maajing guudo, wodde xaa'ena'och kettoche daggitatoch beddaha amiyo daanemmina'one. Bare qacha dabbim gooroch kuphe dabbiyem ayyere hinnona yeshimona Amaare woraafoche Gojjam, Awi guudona Bahir Dar kitaamito waane, Wolloche Waagimra, dambe Shayo, ebomono Orome shiishe baarit guudo, Tigray woraafoche kikke gafoch amiyo beshbeshe dano hakkimo tuno gettete. Shaahona abi gime qaabina qaabi abi kee woraafoche, Affaar woraafoche Faanti, Maahi, Haarina Gaabi guudoch, Orome woraafoche abi kee, abi gime, qaabi abi gimona Selaale, Addis Ababa, daggi Tophiye woraafoch beshona wotta giisheche goorena'och gooron quyaani daggitate amiyo dihemo tunon qihena'o malletehete. Eb tunetoch abo beemi gooroch shaggit mayena'on tijjo qayemo tunon instituto shalligichite. Shaashkeb ageno gimmona kaateno engoch shallige beet mooshoche ikko kitamte xallittine moderona yeshita gondechon miche qocona. Eb shuuraroch timo tuneto wotta shaashkeb woye hidar biyo tunemmona no shuunaye Mirta Abraan ebin cinimmona bi qannayton dabbotawon. Shaashkeb ageno amoch cufona hunehem? 1911 maare natooba biyo Tophiyoch gimona meeti ashena'on kasho muccihem. Biyo showoch giit gooro shaashkeb ageno tunena bona macco shaashkeb biyo woye yehidar beshita immi shigon yechem. Faranjena'o biyon grip getti ceeggiyete. Biyo batte batte Awuroppe toomoch agete ginena bona tito tunammona meeti ashena'on qitoch biheche hano gaminona shacete. No showoch bigito yoongona tunammona Shaashikkeb agane gimona yeshe'i biyo bi miixon kottiye. Biyo oshiyo motine'i kottiye. Arocheno magge ache gaamon bekkihe. Efinoye. Damon nashirihe. Maace biyon dabbihe. Ikkikkono bi shallige iiqqon muccihe. Echi be keejja awudde qemina'o daggoch wuxiye. Awuddinne qemon beshet asho wochino biyoti achemoch meqqeqqon gedo qaawihe. Ikkike xaa'och kechi asho mullon biyetoch bi mikatine xibo aallina bona biyoye daakkon wodde ashena'o shaacona aachi shachawona qititete. Addis Abi katamoch deci decona 200na aroye dambe ashena'o qititete. Ikke oppoch guttona keejji ashena'o duukketete. Ikkike ashena'o dubenon shaago maawe'i boono beemi maashire maac duukketete. Biyo Shaashikkeb 7che kotti 14ch beet gutte shabaatte qemina'o daggoch yagon gedona Shaashikkeb 12 Mikaal baarooba wodde asheena'o qititete. Hidaar biyo Addis Abina baach uxariyaanone. Shawe maac barbare xaa'ena'ocho shace'i wodde asheena'on kasho muccite. Tuna baani Addis Abi shaggito ommon maggiyaanone. Kicoona Tophiye daqqoch biyona qitit asheena'ochi haddo 40000 shagon qihena'o bekkihete. Ebiche Shaashikkeb agano gudon xallayona michoona shallige beeto. Sukkaare biye dawiyona qaawum heeto giigata sukkaare biyona yechet ashena'o ceene iwittinona beemi mallo bonoshich beeto tuno gettete. Agete sukkaare biye deco no showe daqqona 34nne kaallich Shaashikkeb 5ch bariyemmone dakkobet. Haduri baaroon iwee ministeero Tophiye sukkaare biye diddarona bare kocina'ona sukkaare biyona ceene iwittino sukkaare biye dawiyona heeto tatona shagittinon bey danegata ubbe sukkaare biyech ashena'o ceene iwittinona beemi mallo boonoshich beete im yaabe qaarona baariyemmo tuna. Baaro konjon bi geddemmo sukkaare biyona heete shagittine guudona sukkaare biyona tookki beet macce kuxna'o sukkaare biyo danetoy gub qaawum dawiyon heeton attona sukkaare boshe qiicana'on giddetomoch konjo ichemmo tuniyoch tunon birit iwe ministeere biye bushona dabbe yaabe shuune gawaatech Dokter Hiwot Solomon sukkaare biyo no showoch oge daqqona gaminnibe waabet ikkowaane barowan besheyani biyo bi tunon shalgichitone. No showoch 1.9 miliyoonowe dambe ashena'o sukkaare biyona tookki beeto tuno gabehe. Eb irton gondo tuni beeto 50% tunem sukkaare biyechina'o ame shaahe sukkaare dawiyon gedanina'o tunoche titona dawiyon daniyachete itona. No showoch shaaho ikko sukkaare biyo nallefena'ona gurmashena'o toomoch gooroche gooroch daakkibe hammi beeto tunon Dokter Hiwot gettone. Sukkaare biyoch duppibet hinnena'on birit Tophiye sukkaare biye diddare pirezidaanteno Dokter Geetawun Taarreqeny beshon iqqoy dambe ango daqqoy dambe sukkaare biyoch duppibeto tunon biritone. Shinneksho tunammo shaaho gutte sukkaare biyon iwo tunet maam shafiron dabbona ache kuphiye shuraron gedona tumba'e cufiyon neechona iwo tunet beem shafiron dabbona wusho hakkemmo tunono biritone. Iwe ministeero Tophiye sukkaare biye diddarona goge kocena'ona tookki ibaariyona sukkaare biye digene yechiyo sukkaaroch duppibet nabina'ochi guudona poolisina deget wushe shuunon shuunona sukkaare biye shiiche qanne boshona dawiyona heete gaacon gamchona kuphe shuunena'o shuune bi beemo birete. Shaashikkeb 5 2017 maare natoch oogem agete sukkaare biyechina'ochi decon ciinnimona iwe ministeere mashare maac gijjo qochaani sukkaare biye bosho gite. Kaf guudoch shaggit kaamele hayboona 27 ashena'o toomoch kettoona magge hayboona shagon guude poolise yaabe tiraafike haybe wushoona dabbe diivizhino archite. Haybo Shaashikkebi 3ch maadde 12 saata 30 daqiiqoch Teep katemoche timona Addis Ababa qaxiri beet macce shuurarikke kaamelo Gimbi Dubbiyo bixxi xuggoch dihoonane haybon bi shakkito. Ebi shaggit hayboona 16 ashena'o toomoch magge haybo eboommon 11 ashena'o toomoch wotta kette haybo shagon guude poolise yaaboch tiraafike haybe wushoona dabbe diivizhine wulleeno Inspekter Daawit Dessaaleny architone. Yaaphe toommoch magge haybo shagon birit Inspekter Daawit haybo shaggito ashena'on Bongi Gebre Tsaadiq hospitaaloch gimona dawiye toommoch boono beemon architone getona qihon shakkito woraafe poolise komishinone. Oogetna'ona shuchet Kafi televizhine dabbechna'ot hanachich Kaf televizhinoche qannit hanena'ot tush dabbibe yagetna'on shaahiyete hanena'on giddiyabe tushna tokka yago Gaddato ta Antene Fiqaatane echeno aade qannayena'ona tookki gallame yago diggo.